Ca' me' lang Slip Mw Suang na. Ñaam ye' smay ôh ko nè', t'yak prdah lôôc thwng ñaam ngar nè', hmwan tu' ta' sngva' leey. T'yak prdah, tian krame' rap. Ni' va cu' ti' nak, ka' ci yoh. Mah kuay ta' kap no paam yo', ka' ci paan gluh la' thap ti'. Ca' Ni la' dé' pe' smnaan. An hmwan da' ô' ni', biak lav. Cok ñaam me' thap ti' ñaam ni' leey. Cav khwan ko' swang ô' dé' nong phwn tuut tnguay hni'. Yat yat mén graay, graay nwng ywwl, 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 u' pôn dôôk dôôk song klong khwan. Yèèng khul la' dwak, pén tngmél iak, pén tngmél jôt taam tuut tnguay, mat yat ni' hla' grooy thôm ô' coon bi' guuñ leey. Pho di u' paac hla' hlian phriik krnô' iak ni' tak khraang ô' ñè'. Pha mé u' leeng cu' be' iak leey. Khvaam khak leey. Ni' mé pmuat khul liak dwak ni' véc puang mah leey. Ni' va mat véc mah dé. Mat khul liak dwak véc mah ni'. Mat iak ni'. Ta' gi. Ah nèèv lam ga' pmwak ô' nè'. Ta' gi, bla' tnoh hmwan cndrwp hlôk ci krnu' tèèng hmoh. Mé kaay dé' blia. Ni' yèèng gle' ni' hmwan cnho' tông truang, yèèng gaay loh ña' tmbôôm hmwan kook kom. A da' cmang krsruñ ke. Mé héng kook, hiang loh ni'. Tnoh ni' hmwan cndup ktuk. Yèèng gaay dam ckèng prot mang la' tnik ke. Taam géém ôm. La' loh sndwñ hmwan kook nga' ni'. Ơi, kung bua bi la' khaay khaay vèèt ah plé', juk plé'. Mat rmlu' im gi ya. Psiam je' uut khro léék ya' hrôôy no' muak dé' nôp da' tuut tnguay ni' pén 4-5 bat. Loon no ya' muak ô' dé' léék ci véc. Gaay root da' gaang ô' sih pmaan 12 môông ni', hrôôy ñaang an pndrèèng hmwan crah, crah, crah juur hni', ka' juur muak ô' dé' léék. Juur, juur ge peet yèèng mat ô' hni' kla' looc ge la' tang gaay dé. 1 môông ge tang ñaang yah teec yèèng drok hni' yèèng ô' al kla' looc ge la' tang gaay teec. Pmaan 4 môông leh jrot 5 môông iar tr'ô' ni' ge juur teec yèèng mat ô' kla' looc hnoor ngléng ge juur ro' phi ge tang dar gaay tem. Ca' Ni yat mah ang plé' jri' nak pmwan ô' gi. ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍໄປຖ້າຕູຟານ. ຂ້ອຍນັ່ງຫັ້ນໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງ crah, crah, crah. ຂ້ອຍຈອບເບິ່ງ ມັນອອກມາເປັນໂຕໝີ. ມັນ kraac ຂ້ອຍ ຂ້ອຍລະເອົາພ້າຟັນ, ມັນ kraac ຂ້ອຍລະເອົາພ້າຟັນ, ມັນ kraac ຂ້ອຍລະເອົາພ້າຟັນ. Sla' aak, sla' aak tôk ke rong pén crah. ຂ້ອຍລົງໄປຈອບບໍ່ເຫັນ. Ôi, lav yah, lav gaay ma' ngông plôh. Mo, mo mé lav sla' a, sla' a na, lav na, u' ngông leey ban nook smu' mé. Hah? Ban nook ke ma', ma' môôy kung. Môôy kung tnkan ya'. Ni' yèèng ti', ni' tnmuang vaang, nam ckrèng, la' kraañ yôl, panaan lav sa yat kung i'. Pa vèèng hmooc gaay la' sook Slip Mw Suang, hmwan ca' mé sook ni', van tèèn tiak jaar, hmwan dé' ngwat lôh, hmwan hmang, hnong khvèèn, a Slip mé sang tro' smay Ca' Ni na.